আজি মহা শিৱৰাত্ৰি আৰু সকলোৱে আজি শিৱদৌলত আহিছে আৰু ভক্তসকল আজি গোটেই মানে ওলাই আহিছে আৰু শিৱদৌলৰ পৰিৱেশ দেখুৱাব আহিছোঁ। আৰু appíngé kindag নেঘেৰিটিং শিৱদৌলত বহুতো শিৱৰাত্ৰিত মানুহ সমাগম হয়। এই গোটেই পৰিৱেশ দেখুৱাব ngo চেষ্টা কৰিম। Appíngé nolu ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ চাই থাকিব। Supag garakké ngolu talatop gísala gítíl gídag, ngok logot dung yigo. Odok আৰু মনালিছা আৰু চুনচুনি ngolu একেলগে গৈ আছোঁ ওপৰৰ পৰিৱেশ দেখুৱাবলৈ। আৰু nolu ভিডিঅ'টো শেষলৈ চাব, স্কিপ নকৰাকৈ। Aru i kotkoti sém gísangkol aipé kosto dag. Idok kebol bojar ém bolu bak kabek bom dubo. Yigo, কিমান দিনৰ পাছত আহিছে? আজি এক বছৰ হৈছে আৰু। এক বছৰ কিমান? এক বছৰ কিমান? হয়নে? এক বছৰ মূৰত আহিছোঁ দেই আৰু। Ngoluké Monalisa aru Porismita kangkanpé gage bomgela segela gédung jaga sé. Aru logote idémpé ngolu dukan lo mane gíyapoye, dukan lo saki ko répoye, saki régela ngolu jolaikapé gíyaye arato. Eneke ngolu saki ém bulum rédubong, odokké régela aratopé gíyapénam sé marsupénam pidung kapamíyém lo. Aipé taniyé bhir adung gate sokké. Katok taniyong abong mane, gíyapé aimang jaga sé, aru jok bong ngolu gate to píngabong, gate tok poribek démpak léngkanpé taniyé bhir ígla, taniyé japi japi ladung. এয়া নেঘেৰিটিং শিৱদৌলৰ গেটটো, ido ngolukké line langgel gíyapé ye. Idémpé yigong lupak লাইন লৈ আছোঁ, mane gíyapé aso asopé tala gípa dagbo na. Appíngé katok idémpé gípa dag. হয়, ভাড়া কম নহয়নে? Finally guys, supag ngolu arasop gíyato, gíyanggela ngolu arasok poribek kídémpak ajjak léngkan bipa. ফাৰ্ষ্টতে ngolu কি কৰিব লাগিব, সেৱাটো কৰি লওঁ, odok lagilo nolum poribek kídém léngkan bipa. Supag idé taniyong abong মন্দিৰৰ চাৰিওফালে taniyong abong. এয়া চিকু আহিছে দেখোন। চিকু। বিশ্বজিৎ বৰি। কেতিয়া আহিলা? মই, আমি 9:30 বজাত পালোহি, 10টা বজাত পাইছোঁ। এই দেৱদা আছে ইয়াতে, চব। দেৱদা আছে। আমি না? ব্লগ বনালোঁ আৰু পাছত। অঁ, আৰু বহুতে ইয়াতে ভিতৰতে চব সোমায়ে আছে আৰু। ঐ দেৱদা, কেনেকুৱা? অঁ, হৰ হৰ মহাদেৱ। হৰ হৰ মহাদেৱ। শংকৰ। Arasopé gíyala derko taniyém ríksudung, blogger ém ríksudung, aru news live ém ríksudung, গোটেই মানুহে মানে ভিডিঅ' কৰি আছে, ngopak এনেকৈ ভিডিঅ'টো কৰি আছোঁ। Aru ngolu silo arato kummabong mane ngolu bahir sok poribek ong léngkanye, bahir so silo besibak bokto kumyadung, arato mane taniyé bhir adung silok longé so, édémpila ngolu idung bahir so ngolu kumdubona. Aratopé gíyamabong. Bahir so ngolu eneke mane kumtobona, odok supag yigong oigande kumge pagela supag aku nolum ngolu মন্দিৰৰ বেকগ্ৰাউণ্ডটো মানে চাৰিওফালে ngolu mane poribek kídém léngkan pama sesta nolu katíl langka. Supag sin odok kangkan kangkanné konéng kídídé potu mari ém taladung mondir sok lamku sé. Odok lamku kídí sémpak léngkan bidung ajjak nolu kangkítoka. Aru ara sé sitté bulu pagdung. Asirbad ém bibidag aru লগতে মানে পইচা দিম বুলি ladagbona. Driver dém bisar akko. Donni ko. Gílen dakurak do idé exit émna likil latung, idokémpé ngolu gílen payekung. Mane gíyarak do éddíko kostol gíyang kaji gílen dakurak dopak éddíko line langgela gílen padakung, mane agot do jitu kostol gíyang kané, édémpé gílen dakurak do sin mane pura jam négla gílen payekung édémpé. এই গুঠা, কোনটো গুঠা? এইটো। এইটো নি? কেইটকা? এইবিলাক 10 টকা। 10 টকা। এটা দিয়াচোন। লৈ লোৱা। জানো গুঠা আমদা গিদে। কোন ngak tipam da? ৰ, আহিছোঁ দেই। এইটো দি লওঁ। যে গুঠা খাম বুলি কৈছে মায়ে। ঐ, লাকে কৈ লা তো। Supag bahir sop gílen nangkula ajjak bojar kídí sém konéng annyi sé kanggoye émna ajjauko gígonggel léngkan níkbiye aru nolumpak gutei poribek kídémpak bojar kídém léngkan bipoye, nolu video dém miskibo mapékang. Gabla lambém gíla gíla gorom utíkang édémpila ngolu ansiyépé émna ice cream ajjauko mane ngolu doto, odokké konéng kídémpak rébito bulupak খালে। Odokké guys, sék sék ngok video ém kanggela subscribe maji, appíngé subscribe lang, odokké like, comment, share appíng kori líkbilang.